Jilata Antonio, waliki purt'antaxa, arunt'asiñäni, aski jayp'ukipan. Kamisaki kunjamaki hermana Juana, ukhamaraki hermana Nancy, wali jach'a jallallt'awi jumanakataki, aka Radio San Gabriel uksa tuqin jumanakax katuqt'apxista, aka nanaka aka 20 provincia pachata akar jutapxta arst'asiri, ukhamaraki satarakiwa La Voz del Pueblo Aymara sasina. Ukhamaraki hermanos de las autoridades de los pueblos indígenas originarias, jumanakaruwa mä jach'a arumt'awi a nombre de la Federación Departamental de Tupac Katari apayanipxsma, chiqpachasa nayaxa aka representasktuwa aka provincia Camacho jay uksa tuqita. Jay ukhamaraki aka qhipa tiemponakan janjamakiw aka Federación Departamental Tupac Katari kunaka sarnaqapxti kullaka Juana, kullaka Nancy, chiqpachasa wali llakisiñjamawa nanakataki, ¿no? Nanakaxa sapa provinciat jutapxta. Kunayman amuyuni, kunayman pensamientoni, ukhamaw sarnaqapxta nanakarak, janirakiw mä igualapkarakti, ¿no es cierto? Jay uka pachatxa, hay vecesaxa wali llakisiñjamawa, sarnaqasi ukham uñjataraki markachirinakarusa, chiqpachasa aka canasta familiarkunakasa wali irxatata, ukhamaraki wali t'aqhisiña tiemponakaruw purtana, ¿no? Jay uka pachat nax parlt'asis jutawayta, hermana Juana, ukhamaraki hermana Nancy. Waliki jilata Antonio, aka urunaka waliw jilxatxi pasaje ukanakasa provincia tuqinakaru, awispachax chikatapan chikatapa, ukatxa ñawsastan chhijllawinakas ña jak'achasini, ukatakix wal pasaje jilxatayasxapxi uksa tuqit, janiwa autoridad uksankirinakasa jak'at uñakipt'kiti, jilata. Chiqpachasa, hermana Juana, ukhampuniskiwa, ¿no? Sapa provincianxa utjixa aka gobiernos municipales, jay ukanakay mä controlax utjañapax, ¿no? Chiqpachas pasajenakaxa, aka transporte, uka k'añaskunakaxa wali irxatayasxapxarakix tema de, este, pasaje, janiw combustible utjkit sasin. Chiqpachasa ukham uñjataskaraki, sapa surtidor ukham filasipki, mä kimsüru, payüru, jay ukhamay, pero chiqpachasa aka jilanakataki transporte wali llakirakiw, ¿no? Uka partit jupanakaxa aka utjichixa aka, jupanakanxa jila p'iqin irpirinakapax aka Federación de, sañaspa akaxa Confederación Nacional de Choferes, ukhamaraki Federaciones Departamentales de Choferes, kunaka utjix, pero jupanakaxa janiwa arsuskiti aka markachirinakata, aka, este, choferunaka sindicalizados, ¿no? Ukanakat jani khiti arsur utjkit, jupanakaxa chiqpachasa aka secretarios generales de sapa sindicatot jupanakaxa janirakiw arsusipkarakisa chiqpachanxa, pero jupanakar sisnayaxa waynanaka utjaskiwa aka markachirit sintisiri, pero jukanakarux janiw makhatapkaspati, jupanakax mä sañaspawa mä, jupanakax lurapxi mä plancha junt'ucha, jupanakkamaki mantapxi. Digamos, sañan cha marax yaqarak manta, ukat maratak yast, khitiru tukcha, jay ukarak mä pasapasjamak lurasxapxi uka Federación Departamentales de Transporte, ukhamaraki Confederación Nacional de Choferes. Jay ukhamay, ukat thakhinakasa janirakiw askichataki, ukhamay, pero hay veces uñjatawa aka markachirinakaxa, aka choferunakaxa, este, pagapxi peajenaka, ukatxa impuestonaka, pagapxi, ukat qawqhaw janiw aka choferunakax na sirista uka anchhitaxa, choferunakaxa, a ver, sapürunxa qawqha qullqs apurtpacha aka nivel nacional, Bolivia markpachan. Pero janiw uka khiti autoridadasa sikt'kiti, ¿no? Janich uka apurtkpachätan, ukat nanak choferunakaxa sapa peajen trancat pagatay. Ukat janiti pagxataxa, janixay uka tránsito pallapallanakasa pasayxarakstanti. Jay uka casonaw nayax siristxa, hermanonaka, sapa sindicatos, afiliados de cada sindicato, amuyt'añäni, chiqpachasa utjpan mä jila arxatiri aka choferunakata, ¿no? Hay veces wali llakisiñjamay, hermana Juana. Jisa jilata, ukhamatxa uñt'ataskarakïnawa, pas, jichha maranak, ¿no? Awasiruw wal purintipan, ukat khä puente Palcoca, ukas wal jalantxi, ukat jichhakamax jani askist'kitix autonakax yast alaymaq muyuski, ukat jichha may awasirux jan ukasti autonak janiw makatañ puyirxanita jilat, uksa tuqinakat janiw amuyt'apkiti. Uksa tuqit. Chiqpachasa aka Vías Bolivia sañan aka nivel departamento La Paz. Jay uka tuqinxa ukat thakhi jichha, uka jichhaqixay lurasiskchi, janixay aka jaya maranakaki sapnaqstan uka puente. Aka awasiru purintxix yast uka jalantxakiraki, ukat ukanaka jupanakax jani wali lurapxpachaxa. Uka empresa, kuna empresa, uka Harvard, ukaxay trabajchin uka empresa, ukat uka thak lurchin. Pero, lamentablemente, markachirinaka, jumanakax uñjaptawa khiti provincianaka uka chiqar sarnaqtanxa, jichhakamasa janiwa uka thakhi, uka puentexa arreglatäkiti, desvionaka utjaski, chiqpachas wali llakisiñjama, ukat nax sirista, hay veces, hermanos autoridades, markachirinaka, centrales agrarios, taqpachan amuyt'asiñanaka, mä qhipürunakatak jiwasanakaxa mä autoridades, khitinakatix jiwasanakat representaspa, arsuskaspa, ukaw munasi, jilatanaka, kullakanaka, sasa, ukhamaw nayax sirista, chiqpachasa, wali llakisiñjamawa markachirinaka, jumanakas uñjaptawa, de que kunapachatix jiwasanakaxa ukat sirisnaxa amuyt'añäni, prepart'asiñäni sasaw sirista, jay ukhakipunix ukanakaxa mäk'ita respetayasiraksnax, sasa, ukham nax sirista, hermano. Ukaw jilata, yasta, kurunakan autoridadanakas wali t'aqa t'aqakiw sarnaqapxi, Bartolina Sisa, ukanakata, Tupak Katari, aka FEJUVE uksan yasta paqallqu, kimsaqallqu, ukjama uñsxi, ukatxa Tupak Katarina, ukakiparakiw uti yasta, jani mä unidad uka utjkiti, liratu thurkatañatak aka gobierno central uksa tuqiru, yasta, ukatjama yasta markachirinakas wal t'aqisxaraktan, jilata Antonio, janicha ukhamakixa. Sí, chiqpachasa hermana Juan, hermana Nancy, aka Chukiyawu Marta Altupata marka sañäni. Chiqpachasa aka Ciudad Altonxa, mä phisqa FEJUVEnak, jay ukhamaxiya, pero ukat nax sirista kuna wali interesat utjpacha, kunapachasa, jilatanaka, vecinonaka, vecinanaka, chiqpachasa aka Altu markaxay wali thurkatiristanxa aka 2003, 2019, kunakaxa, ukham jichhaxa, janijamakiw ukhamaxtanti, parece que q'al aka qullqi chuymjamakixa aka autoridadnakas, uka FEJUVEs, presidentes de juntas vecinales, jay ukhamay, pero wali llakisiñjamay, ukat mä amuyiritakix, pero vecinonakaxa, sapa zonanxa mä, este, lurapxarakchi, sapa phaxsi tukuya reunión general sas lurasipxi. Jay ukanakan vecinonakaxa arsusxañaparaki, porque janixay ukakichitix, utjaskarakchixay yaqha jilanaka, warminaka, tataw, utjaski arsusiri, pero janiw jupanakar paz churapkiti. Entonces, ukatakixa aka Ciudad Alto markanxa wali llakisiñjam. Pero mayaraki aka Federación Departamental de Tupac Katari sañäni, jay uksa tuqinxa chiqpachasa, mäk'it nayax siristwa sapa ejecutivos provinciales, amuyt'apxam jumanaka, porque chiqpachas janiw nayatakisa walïkiti, ukat nayaxa, sapunt, ¿no ve? Nayaxa arsuriw sarta, kunatï jiwasanakan mä utjixa amuyunaka sapa provinciata, jay ukat nayaxa arsuri jutawayta, pero jumanakas uñjaptawa. Aka, estenxa, maymaraxa t'aqawachxistu aka Javier Alejo Limache, aka provincia Murillo uksa tuqita uka jilaxa. Pero jichhax ukax candidatonakjam sarnaqxarak, jay ukham, ukat mayniraki uñsxarak ukaru, Ignacio Carani, aka provincia Larecaja uksataraki. Ukat mayniraki uñsxarak ukar yaqhax aka Rudy Ticona, khaysa provincia Loayza uksa tuqitaraki. Ukat qhipar mayamp uñsxaraki nanak partit, uka mayni jilax aka Modesto Quispe Mamani. Ukax yaqharaki, jichhax mä phisqaru t'aqanuqatjamaxi nanak Federación Departamental Tupac Katari. Ukat janiw kunjamasa, yo creo que janiw aka basinaka, centrales agrarios, secretarios generales, jupanakaw amuyt'xañapa, chiqpachas janiw ukham sarnaqsnati. Jiwasanaka na uñjapunta a veces kuna congresonakansa, ampliados departamentales, jiwasanakan utjaskistu jaq, jiwasan jilanakasa arsusiri, pero janiw ukaruxa, peorakiw kunayman críticas aynacht'ayxtanxa, mäk'itaxa, kunapas, kunats ukhamätanxa, wali envidioso, egoísta, ukhamätan aymaranakaxa, ukat, jay uka caso akham sarnaqtan, ukat, uka taypiruxa, khitinakat aka político taypinakaru sarnaqi llunk'usir, ukanakaki yast nayraqatar sarantxarakixints. Ukat kamach, ukat maymantxapx jani markachirit arsxapxitixa, ukat jay uka cason akham q'al t'aqsuyastan. Kunapachataka nayra maranak, nayra pachanakax ukhama amthapiñäni, porque nayraxa khitinakat ukham amtirinakataynaxa, ukarux mä arumaki ukham chhaqtayxapxirïtayna, jiwayxapxirïtayna, jay ukhataynay, pero jichha tiempox kunas pasixa, qullqimpi q'al ukham t'aqsxapxistuxa, siwas casta autoridadanakar, ukham, a veces ejecutivonakas, ukham, ukat nax a veces uñjt khitisa mä jilasa p'iqiru, la cabeza siempre quiere, pues, como ejecutivo provincial, como Tupac, kunarus p'iqiñapun muna, ukat kunara kun utjpach, jay ukham sañjamay, jilatanaka, kullakanaka, ukham jumanakasa, hermana Juan, hermana Nancy, uñjapachata, chiqpachas akaxa, wali llakisiñjamay, ukham jiwaspura, mayacht'asiñasay apsa, mä luchaxa taqitakichixa, ukat a veces aka manq'at markachirinakas jiwaraski, ukat pata pampanakanxa janiw utjkarakit, tractoranakampixa yapunaks qhullisirakstan, ukanakatakis janiw utjxit dieselanakas, ukat uka surtidor uksanakana siqirasisk tractoranakas, ukhamay, pero wali llakisiñjamay, ukat arrozanakas wali jilxatata mä 700, 800 bolivianos, ukhamaxi mä quintal. Ukat uka azutenakatakis philarasisktan, chiqpachasa wali llakisiñjamaxiw, nayax jay ukham arst'asiri jutawayta, chiqpachasa markachirinak amuyt'asxañäni, nayax siristwa liyt'asiri, qillqt'asiri, ukhamaxtan, ukata. Jay ukhanakampi nayax amuyt'irista, porque ña jichhürunakas utjarakini elecciones nacionales, sapa mayni jila kullaka, autoridades amuyt'asiñäni, ukhakipuniw nayax sirista nayraqatar irparaksna sasin. Ukat mayraki aka arxatt'añ munta nayaxa en comisión orgánica, siristwa nayrur uka convocatorianaks apsatarakiwa, lurasktur nayaxa aka formación de líderes, waynanaka, tawaqunaka, ukanaka utjañapa líderes a nivel departamento de La Paz. Anchhitax janiw utjkistuti, yatiñasawa jiwasanakan aka derecho de los pueblos indígenas originarios. Chiqpachas janiw liyktanta aka Constitución Política del Estado. Jay ukata aka janq'u q'ara jaqinaka jiwasanakarux apnaqapxistu, kunapachat jiwasanaka ukanak yatxañänixa, no, pues, ukharix jupanakarux saykatxarakiñäniya, ukat. Jay ukhamaw amuyt'ataski, hermana Nancy, hermana Juana, ukham arxayt'irista aka markachirinakaru. Waliki, jilata Antonio, waliki, yuspagt'atäta ukham amuyt'amatxa, yasta markachirinakarus amuyt'ayarakta. Jilata, maya, khaysa provincia Camacho uksa tuqiru thaki lurasi, Escoma, tramo Pacoampa uksa tuqiru, uka thakixa avancex utjaskiti, uka ukharukicha qhiparxarak, kunjamaskis, jilata, mä uksa thawtaskarakta. Chiqpachas aka thaki, jach'a thaki, llusq'a thaki uñjañän sasa. Jiwasanaka aka provincia Camacho, ñasa aka jiwasa jilata ejecutivo Luis Mamani, kusa, uka ch'amañcht'ataskaraki, pero uka thakixa, jani avanzata utjkitixa, kunjamarakïxpach akanakas, uka q'al aka awasir tiempoñamas, janipuni sartañjakäyänti uka thakixa, nas kusar sarawayta. Chiqpachas aka choferunak, jilat choferunakaxa, no sé, parece que a su suerte, destinopari puriyapxi jilat markachirinakaru, ukat wali llakisiñjamay, ukat nikhar saskantanxa, aka jiwasasti, choferunakakixa apurtpachastan qullqi, wali qullqiw mantpach mä amuyiritaki, pero jani aka autoridades ukanaka jiwasanakat yatkiti, vidanakasa, kunjamas sarnaqtan ukanaka, janiw yatipkistuti, juykutaw ukhama q'al jiwasanakaruxa phiskasipxisti, uka thakixa janiw luras tukuyaskaspati aka mä 3 mara, ukhata ricina tukuyaskaspa, porque janiw, wali faltaski, janiw, nayax sirista mä 15%, 10%, jay ukhaki mä avance utjpach sasin, pero ukaxa chiqaya, janixa alaq ukham khuchi mä kunjams alliwachak, ukham alliwachataki, pero janixa, ukaxa suma mä desvionakas lurt'atäkit, ukham anchhita wañapachanktanwa, jay ukhataw anchhita thakistus wali. Cuando awasiruxixa, janiw sartañjakit uka thakixa, entonces khaysa provincia Franz Tamayo, provincia Bautista Saavedra, uka jilanakax jani arsusipkiti, nanakax Camachoxa ñasa, nanakaki uka thakit luchasipkti, uka provincia Muñecas ukamp, ukham, pero mayni jilanakasti, uka provincianakax, jani uksanakat arsusinipkiti, uka Abel Iturralde, ukanakax, más bien, jupanaka uksat ch'amacht'asiñasawa provincias del norte, mäpita uka thakixa lurasiñapaxa, aka, wali jaya maraxay ukaxa amtataxchix, pero lamentablemente, jani uka thakixa, jichhakam kunas avanceta utjkit. Entonces, jay ukhama ukanakamp nayax arxat'iris chiqpachasa, wali llakisiñjamaw, hermanas, hermana Juana, hermana Nancy. Waliki, jilata Antonio, yuspagt'atäta purinitamatxa, yasta, jutiri semananakas jutakïtaw, yasta, aruskipt'askarakiñäniw, jilata. Waliki. Chiqpachasa tukt'ayañataki nayax arumt'añ munta a mi hermano Central Agrario Marcelino Cerezo, ukhamaraki hermano Central Capital Alberto Condori Vargas, ukhamaraki hermanas Bartolina Sisas, ukhamaraki a nombre de la Federación Provincial de Provincia Camacho, hermanos de Tribunal Disciplinario, ukhamaraki taqpacha ejecutivos provinciales 20 provincia pacharu, jallallt'anipxsma a nombre de la Federación Departamental Tupac Katari, ukhamaraki hermanas Bartolina Sisas, hermanos centrales agrarios, chiqpachasa jiwasanaka ch'amañcht'asiñäni, wali qamasamp sartasiñäni, jiwasan jilata, jilïr autoridadanakasaxa, wali jiwasanakat luchirïtaynax, pero jiwasanakaxa, janjamakiw ukhamäxtanti, jilatas autoridades, jay ukham nayax jumanakaru ch'amañcht'anipxäma, wali qamasani, ukhamätan jiwasa aymaranakaxa, amuyunakas utjaskistuwa, entonces jay ukhamamp, jilatanaka, kullakanaka, mayanxa jutaskarakiw, hermana Juana, hermana Nancy, sasina, jallallapanaka provincia, 20 provincia pachataki, hermana Juana. Gracias. Waliki, jilata Antonio, yuspagart'atäta purt'anitamatxa, walikikisin.